Bismillahirrahmanirrahim. Ila pomulo mayi lo tanggulo Allahu Ta'ala, wawu li Allahu Ta'ala ito ta laba-laba tutu murata to watoliyo pilarcaya to delomo duniya, wawu laba-laba tutu motoli'anga to watoliyo mu'mini mola to lipu lo ahira. Wa bihi nasta'inu billahi ala wawu de tiyo-tiyo lo Eya ta para pola tulungi du'ola to mongunguli mola lo wungguli botiya. Ta'uwa Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ilo'ponu lo Allahu Ta'ala. Yio to masa tuwawu Rasulullah ito bo ma hulo-hulo'a to delomo tihi wawu tiyo Eya ito bo to wolota lo tutuluhe wawu lo la'i. Yio odito debo bolo ma ilopamelo paramanu lo Allahu Ta'ala to Jibrailu odiya mola waliyo, wu Jibrailu, lato potuta molayi ode duniya ode ta iloponu'u Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wawu duwa'itamu mola Malikil Mautu wawu mola po'itolimowa mayi nyawa lo ta iloponu'u karena ma lo'odiya-diya lo ilowololu'u wawu ilototabi'u oliyo wawu tiyo ta ma pilongilabotu'u mayi to nabi-nabiyala nga'amilala. Eleponu amalu mayi donggo masa Nabiyullahi Adam alaihissalam tilunggula'u ma botiye debo tiyo Eya ta ma polu-polutu'a iloponu. Iloponu. Teto Jibrailu ito ma lato lotuta ode duniya ode ta iloponu Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wawu ma leduwa'ita mayi wolo Malikil Mautu. Teto Jibrailu ito ma mayi losalamu to Rasulullah, yio odiya tingga lapaliliyo. Assalamualaikum ya Rasulullah. Yio bolo tuwahe lo Rasulullah waliyo, waalaikumsalam ya habibi Jibrailu, yio malo tatonu ta to buleme mayi lo Jibrailu boti? Yio bolo uwa mola lo Jibrailu waliyo, ya Rasulullah, ta to bulemo ta ito, otota'ino mata ta botiyo ta tanggula Malikil Mautu. Teto lotahu Rasulullah mola to Malikil Mautu waliyo, wu Malikil Mautu, yi ma bolo lotuta mayi ode duniya tiyo boti ma mayi mololimo nyawa umbiya lo tingga bolo